Manylyon bewnans Michael Joseph yw skant. Ev o dhyworth renkas uvel, hag awos y fowt a rychys, nyns eus meur a govadhow skrifys gesys lemmyn. Fentynyow skrifys a'n oos na ny dhiskwedh saw y vos gov dhyworth Lannaghevran. An titel An Gov, neb a sew y hanow, yw y greft yn sempel. Dres an bledhynnyow, an titel na a dheuth ha bos hanow teylu kernewek An Gov. Kyn nag esa adhyskans na rychys dhodho, dell esa dh'y genhembrenkyas Thomas Flamank, laghyas a Vosvena, yn y bluw, kemeneth vyghanna ha moy kevrennys, den a vri lowr o ev. Ny wodhon ni travyth a-dro dh'y deylu, heb mar yth o ev mab dhe nebonan, ha martesen demedhys. Neb unn kovadh an bluw, 1525, a dhiskwedh bos hwath tri den henwys An Gov po En Gov ena, neb 28 bledhen wosa an eksekutyans. Martesen mebyon po noyens ens. An poblans a Lannaghevran y'n dydhyow na o a-dro dhe 224 gour. Brassa rann anedha arvedhys yn ammeth ha pyskessa. Nyns esa balweyth yn pluw Lannaghevran vytholl. Gelfornow, kepar ha'n huni Michael Joseph, o kres bewnans an dreveglos. Res o dhe bubonan y usya rag gwruthyl hag ewnhe an daffar o res rag aga ober. Dhe dhiwedh an 15ves kansvledhen, yth esa meur a ober rag nowedhi eglos Lannaghevran. Ha martesen arvedhys o Michael Joseph rag gwitha lymm an toulys menweyth. Y hyllir desevos meur a glap orth tan an wovel. Dell hevel, ev a wrug kerdhes a-hys agan hynsow, pyskessa y'n mor, gormola yn eglos, hag omlowenhe an gwelyow mar aswonnys genen hedhyw. Ny wodhon mar kwrug ev ynnia gwerin an bluw, po mars o ev dewisys avel hembrenkyas. Mes ni a wor ev dhe dhiberthi yn mis Me po Metheven, y'n vledhen 1497, dhe dhalleth an keskerdh hir dhe Loundres, ow kuntel holyoryon a-hys an fordh, rag govenegi an myghtern. Martesen ev a wre gwruthyl po ewnhe an toulys hag arvow sempel, degys gans an werin. Res yw kemeres kampollow skrifys a-dro dhodho gans rach. Henn a greg war an skrifer, ha fatel vynner ev dhe hevel, erbynner wordhi po muskok. Y wriansow a gows rag y honan. Yn sertan, yth esa ganso gallos dhe wul lelder yn y holyoryon. Yth o ev nebonan dhe estemya rag Kernowyon, hag y vammyeth o yn lyklod Kernewek. Ev a ylli kewsel yn freth gans an re a gewsi Kernewek yn kynsa, ha martesen yn unnik. Dell hevel, nyns ens i rout, mes doth ha skoodhys yn ta gans an dus yn tylleryow tremenys war an fordh. Michael Joseph o hardh ha determys yn sur. Herwydh skrifer yn cita Loundres, an rebels a spenas an nos yn prederi meur, rag neb anedha tybyans dhe dhos bys yn myghtern rag hepkor yn-dann y dregeredh ha gras yn tien. Mes yth esa dhe'n gov brys konter. Wosa bos dalghennys, ny wrug ev hokya. Herwydh an Great Chronicles, ev a dheuth ow marghogeth a-dryv withyas an myghtern, an gov gwiskys yn jerkyn a wynn ha gwyrdh, liwyow an myghtern, hag a borthas cher da, hag a gewsis mar hardh dhe'n bobel dell wrug ev orth rydhses. Hwath pan o ev ledys war-tu ha Tyburn rag eksekutyans euthyk, yth esa ev ow postya yndelma, dhe gavos hanow anhedhek, ha ger da fast hag anvarwel.